ሰላመትና እንቀድም ሐይሳም መተንስየትና ከፈትሜኩም ናይ ዮም ፈጅር በርናምጅና ነአነብት ህሌና። ልጅነት መዳፍዐት ቫይረስ ኮሮና እብ ሰበትለ እግል ልትአንበት ኢቱን ለሀላ ፈሐስ ሕማም ቫይረስ ኮሮና ለከስስ ሸረሕ አፍገረት። ታምም ጽባጥ ለሸሬሕ ሐቆ አክባር እግል ልትቀደም እግልኩም ቱ። ሐቴ ምና ዲብ እስብዳልያት ለተትሐዜ መራዐየት ገብእ እግሎም ለዐለት ሐማይም ቫይረስ ኮሮና ዲብ ላቦራቶሪ ወጠኒ እበ ለገብአ እግለ ፈሐስ ምነ ሕማም ሳልመት ሰበት ጸንሐት ማለ ዮም 15 ማዮ እስክ ቤት አሳርሐት። እብሊ ህዬ ምስላ ቀደም እላ ምነ ሕማም ብዩናም ክምሰል ህለው ሐቆ ለተአከደው ለሳርሐው 38 መዋጥኒን፣ ዲብ ኤሪትርያ እስክ እላ እብ ኮሮና ቫይረስ ጽቡጣም እንደ ዐለው ዲብ ሐን መራቀበት ሕክምነ ለጸንሐው 39 መዋጥኒን ኩሎም እንደ ሐየው ሱርሓም ህለው። ክመ ዲበ ለሐልፈ ሳምን ለአትሸርሐ እለ ፍገሪት እለ ለተአትናይት ምን ማተ እግል ንትሀመል እበ ሰበት ኢወጅበነ፣ ላኪን አዜመ መትመዳድ ናይለ ገሽለት ዲብ ኩለ ወጠን እብ ተማመ እግል ልትአመር ለገብእ ፍሑሳት እስክ ተምም እብ ሕኩመት ለአፈግር ወለልትሀየብ መምርሕ እብ ተማሙ ዲብ ፍዕል እግል ልውዐል ክምሰል ወጅቡ ሕርያም ብዕድ ለአለቡ ምህም ወአሳሲ ክምሰልቱ ተሐበረ። ውዛረት ዓፍየት 15 ማዮ 2020። ፊራሮ ገማል እብ ዝያደት ገያደት እግል ተሄርር፣ ክል መዋጥን ከዶሩ እግል ለዓቤ፣ ውዛረት ሐርስ ወበዐል ሰልጠት እጨይ ወሐይዋናት ከደን ዲበ ለአፍገረ ዋሊ እከት ሕበር አትፋቀደው። ለእብ መናሰበት 15 ማዮ፣ አምዕል ፊራሮ ገማል ወጠን ለአፈግረ ልእከት ወራታት ሸትል፣ ጠወሮት ቃትራ፣ ሕፍዘት ማይ ወትርበት፣ ወራታት ሐይዋናት ከደን ወመራቀበቱ፣ ተውዜዕ ጣቀት ለትደብር መጎገ አድሐነት፣ አሰሶት አንድየት ገማል ለአመመ ፊራሮ ምን ትትበገስ 14 ሰነት ክምሰል ወዴት፣ ክም መጆቡ እብ መጆቡ ለአትበገሰት እግለ ሀደፍ ወሩእየት ልትጌመም ዲብ ሀላ ለአትረከበት ዐውቴ ወለሳደፈ መታክል ቀሊል ክምሰል ኢኮን ተአመረ። ፊራሮ ገማል ፈሀም ሸዐብ ዲብ ሕፍዘት እጨይ ወሐይዋናት ከደን ዲብ ወቀሎት ዲብ ብንየት ለመሸትል እብ ገበይ አንድየት ገማል ህዬ ፈሀም ደረሳ ዲብ ሕፍዘት ድዋራት ወአደቀቦቱ ዶር ሰኒ ክምሰል ቀደመት እንዴ ሐበረት ላሊካት፣ ብዝሒ ሐይዋናት ከደን ምነ ዐባዪ ዐውቴ ክምሰል ተትአፍሀም። ዲብ መዳንን ግረ ሐርስ ለገብእ ወራታት ሕፍዘት ማይ ወትርበት ዋሸትል እተ ክምሰሌሁመ መትመዳድ መጎገ አድሐነት ክመ እላት ሰአ ምንመ ኢገብእ፣ ከራብዕ ጨይ ኦሮት ምነ ዐበዪ መታክል ክምሰል ዐለት ሸርሐ። ናይ ሕበር ልእከት ውዛረት ሐርስ ወበዐል ሰልጠት እጨይ ወሐይዋናት ከደን ዲብ ደንጎባ ለመሸትል ወካረሮት መዳንን እብለ ፈይሐት ወለትደቀበት ደረጀት እግል ለአተላሌ፣ አፍይሖት ጠወሮት ቃትራ እግል ልትአከድ፣ መጎገ አድሐነት እብ ፋይሕ ዲብ ኩሉ እግል ትትባጻሕ፣ ከራብዕ ጨይ ሐድ እግል ልትባሰር እግላ፣ ወአንድየት ገማል ዲብ ኩሉ መዳርስ እግል ልትአሰስ መትፋቀድ ትቀድም። ዲብ ካናዳ ለአነብሮ መዋጥኒን እግል ረዘቆ ሰንዱቅ መዳፍዐት ኮቪድ 19 እበ ለአንበተዉ ወራታት፣ ዲብ እሊ አያም እሊ 175,000 ዶላር ካናዳ እንደ ወሰከው፣ ተበረዓቶም ዲብ ዝያድ 650,000 ዶላር ካናዳ ወቀለው። እብ አሳሰ ለበጽሐተነ ሐብሬ፣ መርከዝ ዓዳት ረጀይና ወድዋራ 3,000 ዶላር ካናዳ፣ መሐበር ወጠን አዋልድ አንሳት ረጀይና ወድዋራ 1,000 ዶላር ካናዳ፣ ልጅነት ዓያድ ወጠን ጀብሀት ሸዕብየት እግል ዲሞቅራጥየት ወዐዳለት ሞንትርያል 5,707 ዶላር ካናዳ፣ ስካን ሞንትርያል ላተን እማት 1,000 ዶላር ካናዳ፣ መሐበር ወጠን አዋልድ አንሳት ኤሪትሪያ ሞንትርያል 2,000 ሪያል ካናዳ፣ መሐበር ወጠን አዋልድ አንሳት ኤሪትሪያ ዊንፔንግ 5,000 ዶላር ካናዳ፣ ሸባባት ሕነ ወሀደፍና 5,000 ዶላር ካናዳ፣ ልጅነት ዓያድ ዊንፔንግ 2,000 ዶላር ካናዳ፣ ልጅነት ዓያድ ለንደን ኦንታርዮ 1,677 ዶላር ካናዳ፣ መርከዝ ዓዳት ሜትሮ ቫንኩቨር 3,000 ዶላር ከነዳ፣ እማት ቤት ክስታን ደብረ ምህረት መድኃነ ዓለም ኦርቶዶክስ ድዋር ሎሬንሶን ቶሮንቶ 2,200 ዶላር ከነዳ፣ እማት ቤት ክስታን ደብረ ምህረት መድኃነ ዓለም ኦርቶዶክስ ድዋራት ሚስስጋዋ ብራምቴን 1,400 ዶላር ከነዳ፣ እማት መሕበር ጋብር ኦታዋ 2,850 ዶላር ከነዳ፣ መርሳ አሕመር ቅዱስ ሚካኤል ናይ ኤሪትሪያ ቤት ክስታን ኦርቶዶክስ ተዋህዶ ቶሮንቶ 5,000 ዶላር ከነዳ፣ ስካን ስዑድያ ለዐለው መሕበር ስምረት ስካን ቶሮንቶ 5,000 ዶላር ከነዳ፣ መሕበር ኤሪትሪይን ወከነድይን ኦንቶርዮ ላቶም ሸባባት ኩረት እገር ቶሮንቶ 5,000 ዶላር ከነዳ ወስሜታ እግል ትትሸረሕ ለኢሐዜት መዋጥነት ህዬ 15,000 ዶላር ከነዳ ትበረዐው። ዲብ አቃሊም ቅብለት በሐር ቀየሕ ወግብለት ሸዐብ እብ ምራዱ፣ ክምሰሌሁመ ምዴርያቱ እዳራት ደዋይሑ እንደ ትነዘመ መባደራት እንደ ነሲ፣ እግል ግድዓም ጀሃት ናይ ማል ወመዋሰደ ይትወደ ሀላ። እብ አሳስ እሊ፣ ስካን እዳረት ደዋይሕ ሰለስ ባጽዕ 77,542 ናክፈ እንደ አትፋገረው፣ ዲብ ድዋሮም እግለ ለህለው ግድዓም ሰዱ ዲብ ህለው፣ ዲብ ባካት ባጽዕ ለሀላ ፈሬዕ እምዳድ፣ ውዛረት ድፋዕ አንፋር መክተብ ክፈል ዴሽ 61 ወዲብ ባጽዕ ለሀላ መክተብ ፈረዕ አትጃረዮት ቃድያት ምን መሳሪፎም እግል ሕድ ለአሸብህ ሀደፍ ከፍለው። ሸዐብ እዳረት ደዋይሕ እምቤረሚ እብ ጀሀቱ ዝያድ 21 ኩንታል እክል እንደ አፍገራ እግላ እሊ ለመስል ሀደፍ ክምሰል ወዘዐው ወኪል ኤሬን ሐበራ። ዲብ ምዴርየት ዐረዛ ስካን እዳረት ገዛ ዳንጉር፣ መሕበር ሀይበት ከደማት ስያሐት ወሰብ ምራድ ሸቃለ ሸባባት ላትበርዐው እቡ 13 ኩንታል እክል ወአላት ነዳፈት ማ እተ ለከስሶም መዋጥኒን ክምሰል ትካፈላ ትሸርሐ።